Cai koles ngasang rezeki, apa ta keja daku. Toe bapa na'a bambo cako, rawak ke melo saung, one uma duat daku. Ya. Hitus de upacara syukuran. Ya. Weos de tapa so'o ke. One mbaru adat, ubo ke. One mbaru pribadi. Ya. Co'o tara weo nitu? Takung Mori agu Ngaran ting nitu. Na'a nitu. Poli de helang hitu, na'a eta ya langkar hitu. Hitu. Na'an kole benda hitu ga, itu tombo syukuran hitu bo ga, mbe, wa'i apa hio pe ge, wa'i mbe, wa'i manuk, wa'i la, bahwa syukuran ho'o ga, polis ga ho'o. Terima kasih. Cai koles ngasang rezeki, apa ta keja daku. Toe bapa na'a bambo cako, rawak ke melo saung, one uma duat daku. Ya. Hitus de upacara syukuran. Ya. Weos de tapa so'o ke. One mbaru adat, ubo ke. One mbaru pribadi. Ya. Co'o tara weo nitu? Takung Mori agu Ngaran ting nitu. Na'a nitu. Poli de helang hitu, na'a eta ya langkar hitu. Hitu. Na'an kole benda hitu ga, itu tombo syukuran hitu bo ga, mbe, wa'i apa hio pe ge, wa'i mbe, wa'i manuk, wa'i la, bahwa syukuran ho'o ga, polis ga ho'o. Terima kasih. Ma kole ca kole luta pe ngasang one mbaru neteng-neteng ditet Manggarai ho'o gitu ma. Ita lami langkar siupa tiong neteng-neteng mbaru. Iya. Langkar one mbaru adat, kemudian langkar one neteng-neteng mbaru kole manga. Kemudian one langkar hitu kole ma kole tiong apa yul ti. Wa'i ko lebe manuk. Wa'i ko lebe manuk, ya. Luar das kaya one temu tana hitu, ole itu ini. Apa tara lebe agu wa'i kanang tara tiong one langkar? So, iya, tara tu ya, apa kita alasan hitu kita kawe disit. Calang ngasi ko ya, toing apa, ti penjelasan politik itu. Tapi manga walen lise, ngelatih situ loh, betul ya? Ma ca sua ata wale, apa ngasang, hanya nggo nuk daku, apa ngasang, mungkin perlu ca tambang kole ca sua ema kole. Iyo. Baik kita nunekis tau. Iyo, gitu. Jadi ya, soal langkar hitu an. Iyo. Nggo'o, langkar. Ai langkar ho'o pisa macam. Iyo. Nah. Jadi misalnya ite, ko eta mai ise ema, ise ende, ema tu'a, ende tu'a. Jadi ite anak kanang. Iyo. Jadi kaeng kilo tite, tutung ite keta kanang anak ata rona, kaeng one keluarga hitu ca. Kaeng kilo hia, beka agu buar, anak banar wing do, ine wai ata rona. Mai anak kanang hio puke. Iyo. Itu tara mangan lise ga, tombo syukuran hitu. Kapu agu naka. Etar kat ngaso war cucu ine wai ata rona. Itu po pande dite hot anak kanang ke. Itu tara mangan tae hio ga, wua raci weri, lebo kala po'ong. Keti de apa raci hio. Nah, hio te reme welan gumuk raci. Hitu kita kudpung wuan ya, kong cara apa ko, apa ngasang, istilah apa itu. Mi hitu, itu tentang pande langkar hio. Iya. Kawe benda. Toe litang. Manuk lalong cepang, mbe kondo, ela rae. Toe litang situ. Ai manga iwo so gale itang. Manuk lalong cepang, lalong cepang, mbe kondo, ela rae situ. Tergantung idep nai ru. Eme bae lite nggo'o ga, di'a tu'u Mori. Hanang koen hema dami eta mai, one akus ge tombo anak banar, wing do, beka agu buar. Syukur so'o ge. Terima kasih kamping Morin agu Ngaran, terima kasih wura agu ceki. Itu tombo melaju niot nggo'o ga, one manuk, benda situ tapa, boto pa'u kole reme kapu, bete kole reme embe, wing agu dading daku so'o, ine wait ata ronat, nggitu kole kami wina agu rona. Itu bo melaju dite lewat ata pe, misalnya siapa yang buat upacara. Ko bae weki run ko hia apa, tapi tidak selamanya. Congget leru lopat, paling tidak manga kin ata banan kudut upacara. Hanya biasa tompon liha ga, ho'o salang tompon aku. Iya. Syukur agu terima kasih hitu. Kapus laku weki agu wakar, wing agu dading daku. Nggitu kole sangger peng lime pande daku, eta lobo lino. Iya. Tedeng one mai mbaru, nggitu senang one galang, pening one natas, uma duat cangkir cau ca'at keja daku. Wokon nggo'o beka agu buar gaku, anak banar wing do. Kawe kole noho pale kaku, lako kaku noho palo. Cai koles ngasang rezeki, apa ta keja daku. Toe bapa na'a bambo cako, rawak ke melo saung, one uma duat daku. Ya. Hitus de upacara syukuran. Ya. Weos de tapa so'o ke. One mbaru adat. One mbaru pribadi. Ya. Co'o tara weo nitu? Takung Mori agu Ngaran ting nitu. Na'a nitu. Poli de helang hitu, na'a eta ya langkar hitu. Hitu. Na'an kole benda hitu ga, itu tombo syukuran hitu bo ga, mbe, wa'i apa hio pe ge, wa'i mbe, wa'i manuk, wa'i la, bahwa syukuran ho'o ga, polis ga ho'o. Terima kasih. Apalah sing wa'i itu? Yo. Wa'i agu apa? Tapi wa'i ho kan sebenarnya nggo keren. Sebenarnya kita tidak cari ini kiri dan kanan. Sebenarnya yang penting wa'i agu itu kan lebe, itu kan biasa. Tidak perlu ini. Karena begini, apa bedanya kiri atau kanan? Lah, tapi do data yang nggo'o pe. Percaya le ru hio kaut pe. Eme wa'i leo, poti hitu. Do, do gitu. Manusia kan lebih do kita sugesti gitu pe. Iya, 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 iya. Eme leo, poti de hitu. Co'o tara dedek le Mori danong lime leo? Eme ban, bo ma, asi kat di sejarah hitu ndi. Tong, pe mai hitu kat di tombo hitu, tong na one apa ho'o. Jadi ya, hitu tombo syukuran, pertaman bo tombo langkar. Nah. Oh, namanya bekihan. Tapi ada juga orang buat langkar, pande kole langkar lata ho'o ga. Jam-jam eme ntaung weru. Anggap hitu lise ga, tradisi dise ga eme poli pande ntaung weru, weo nitu le wa'in manuk, weo nitu leben. Tapi ami, keturunan dami, eta mai sema, toe pande situ, toe naetetus. Noni ahan dite, nggitu kas. Toe ma ketek kole lebe dami, eme ntaung weru. Iyo betar koe. Bom pande adat ho, neki ca keta ata ce waso, agu bepeang mai waso, kudu cocokkan pe. Iya, iya. Pakai yang mana? Pakai hot nia. Nggitu. Tara toe manga perlu kole ketek lebe hitu dami ga, ho bo polin tombo ne teka toto urat bahwa upacara dite dian. Nah. Toe manga ketek wa'i ketek lebe, itu ntaung weru eme ce waso. Mungkin eme nggo tite le jong le lakone nia ce waso, toe ma pernah tombo ketek lebe agu wa'i dami, toe ma. Untuk ntaung weru? Nah, toe manga. Eme pande langkar itu upacara-upacara khusus, pande langkar itu. Tergantung one mai pribadi dan upacara-upacara di rumah adat. Pande apa ho ge? Iya. Penting misalnya. Neo contoh daku silip ta ma lo gunus. Co biasa apa pas namanya misalnya neo mbaru kaeng. Iya. Ai mata data iwur nggo, ami acara-acara nu gitu dite harus, ai maki data tua harus ngo ne ata tua, misalnya pas cekeng syukuran, apa, calintang, begitu. Tapi toe nganceng nggo, memang ata tua, tergantung ata tua, ti, toe. Tengok panden acara itu, Pak, ya, maki cela harus ngo ne mbaru data tua cela. Toe, tergantung, nggo'o. Anak, ata mesen keta tana lino ho mbaru bate kaeng. Natas tara labar, molang tara toko. Ai ite ho ga toe kaengan one ende agu ema. Harga ata tua, dunia upacara data tua. Benta ite hadir. Nggitu pe. Toe lite inisiatif pande one ende agu ema. Tergantung one mai weki ru dite kali ma, cala pande dite na, ntaung weru. Iya. Kudu mai taung kami anak rima. Toe nganceng lanak perintah ema, pande nggo, toe. Komen ema hia. No ami kole. Komen aku ema. Tenggo anak eme pande ami ga, pande no taung ka toe. Pande kilo ne mbaru dise. Pande mbaru dise, pande lut kami. Pande kole ce mbaru daku, mai ce taung. Karena nggo'o anak. Itu tara potang iring ko mane gula dite, mbaru bate kaeng, api bate kete, natas tara labar, molang tara toko. Wuat le gula tite, buka para mbaru, potang manuk pe. Ai le wie tite tong ge, mane ketana ga tadu, peang main na para potang manuk pe, iring pe. Na one siding. Berarti bone wakar de manuk. Manusia kole nggitu, bone tite ga tadu para peang, liha kukut weki agu wakar. Ai lako dite lete leso, ngo nia-nia kat. Itu melaju hot nggo tong kae memang beti sai, cala ngo du pondo po ngalor masa. Weki agu wakar, cetara tiba ringin tis nepo leso, ligot cion tuntum buru pedang menes gaku. Ho'o manuk ko, ho'o misalnya tombo le ruha lite, ho'o tua. Kudu awe kole ce'e wakar. Ai manga tombo istilah rudak hot nggo tanak rudak. Nia main itu, kukut lata nitu wakar. Peler. One mbaru bate kaeng, toe ne ende ema. Gitu. One ende ema, dunia perlu ende ema dite, ngo nitu. Harga hiang. Harga ema, ende agu ema. Itu sa upacara adat suana. Gitu. Neka salah gunakan situ lite, ite kat ngo duat sili tite, buat ceme mbaru. Toe nggo ga memang tingkah ngapa ga, ai aku misalnya syukuran dite poli tiba ya jabatan, one ende agu ema. Pande ne mbaru, boto rabo kole le mbaru. Iya. Toe tempat dong. Gitu. Gitu sa adat. Hau dia baya ge pecing nih, baya mungkin pengaruh singkat kata tembuat pengalaman data cebana apa nanti hori itu. Iyo. Tae dise ga di tembuat aku bawa jadi ya, ami maki data tua cale, ata pas misalnya lorong, tae dise ga, jadi kecuali minggu cale gaya. Wiwi ru dite tai, neka keta rabo tite. Neka nggo te dite tai nggitu-nggitu nggo'o-nggo'o. Toe hiang mbaru bate kaeng. Toe asi di tomba pano. Penting keta ho acara data tua, gereng benta data tua, acara deru benta data tua mai one mbaru dite, itu pas. Neka tidak saru, eme nggo ga manga paka ne mbaru dise makat asi. Berarti ya intin kata apa? Apa ngasang one mbaru de ru hitu nganceng kole pande langkar hitu ya, langkar untuk ke memang syukuran pe. Gitu. Kapu agu naka hio, karena kapu agu naka itu penting. Ya. Baik weki agu wakar, tapi perlu harus langkar nih. Tidak perlu, tidak perlu. Hanya rebengkan. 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 Eme isen pitu tana. Sangger paling lima pande dite. Ai nggo'o pe. Tombo tae weang tite pande gerak, wanci pande ngalis. Bolo mbaru bate kaeng. Hia weang pande gerak. Wanci pande ngalis, boto cumang dungka reme lako dite, pala cala, timpok wa'i dokak mata. Mese nde ngaji hitu. Sehingga ya, poli hitu, eme ma beti one weki, hitu tite ta, cala pande ma santo sowor golo, ko ngasang tombo leok beo, ko pande ase kae teman kerja, hitu tite, kudu nggadi'a lite para olo, nduli lite para musi, weki agu wakar daku, uku pone mu'u lite. Ligot one rewok moeng one roweng, lewan di asli te teba. Doe cengger taung kose. Hitu boang. Ai ngaji so tite, sebenarnya toe sambung to. Misalnya memang topik, pande apa pe. Ai pande apa so topik beda. Syukuran, co'o melajun. Gitu, taku ngasekae beki, co'o melajun, dan lain sebagainya masing-masing. Gitu. Mungkin terkait dengan ada aku ya, tentang apa? Mungkin di luar hall aku tuh ngapa. Dia, iya.